Afetmäk. Allah kendi lafında deer: "Bän, Bän silecäm senin zakonsuzluklarını kendi adım için, da bir taa aklıma getirmeycäm senin günahlarını. An Bana, da daava yapacez bilä. Lafet sän, ki paylaya bilärsin kendini." İsaya 43-cü baş, 25-ci, 26-cı erlär. Eer sän kendini kabaatlamaya etiştiysän, o üzdän, ani duyêrsın kendini pek günahkär, duyêrsın, ani günahların o kadar büük, ki Allahın acıgannıı sana etişmeyecek, ozaman oku enidän bu lafları Bibliyadan, ani henüz okudum. Allah ne dedi? Kimin için O afeder günahlarımızı? Kendisi için. E sän ne lääzım yaparsın? Lafet sän, ki paylaya bilärsin kendini. Neçin bizä bu kadar zor kabletmää Allahın afetmesini? İlk, neçinki kimär kerä bizä geler, ani lääzım biçelim onu, neyi ektik. İkinci, zerä nezamansa başkası yaptıydı hep bu günahı, angısını yaptık biz şindi, da ozaman o insanı biz afetmedik, ama kabaatladık. Üçüncü, neçinki sanêrız, ani Allah beener siiretmää, nicä biz zeetleneriz hem büküleriz bir incä fidan gibi lüzgerdä. Dördüncü, neçinki küçükkän bobamızı, anamızı seslämediynän, onnar bizi takazalamaa deyni, birkaç günä alardılar sevdiimiz oyuncakları ya da başka sevdiimiz işleri alardılar, savaşarak bundan bizi terbilemää. Beşinci, neçinki var düşünmelerimiz, ki Allahın acıgannıını lääzım kazanalım. Allahın afettiini kabletmäzsän, ozaman çıkêr, ani sän inanêrsın, ki senin zakonsuz işlerin taa büük, ne kadar Allahın acıgannıı. Bölä bir düşünmäk tä halizdän günah. Zerä bu var diklik. Hem dä taa bir iş. Eer sendä hep bir varsa zorluklar ilişkilerdä başka insannarlan, ozaman başlêêrsın aramaa, kim kabaatlı, kim seni gücendirdi. Da hep bir geler, ani başkaları kötü, başkaları fena, ama sän kendin iisin hem islääsin. Ama eer aşaa boylu olarsan, afetmää çalışacan. Zerä bilersin, ani Allah da seni afetti, eniledi, da bu fikir verer kuvet afetmää yakın olannarın yannışlıklarını.